ኦሪት ዘልደት ምዕራፍ 18። ወአስተርአዮ እግዚአብሔር ለአብርሃም በኀበ ዕፀ መምሬ እንዘ ይነብር ኀበ ኆኅተ ኀይመት ቀትረ። ወሶበ አልዐለ አዕይንቲሁ ነጸረ። ወናሁ ሠለስቱ ዕደው ይቀውሙ መልዕልቴሁ ወርእየ ወሮጸ ለተቀብሎቶሙ እምኆኅተ ኀይመት ወሰገደ ውስተ ምድር። ወይቤሎ እግዚኦ እመ ረከብኩ ሞገሰ በቅድመ አዕይንቲከ ናምጽእ ለክሙ ማየ ወንኅፅብ እገሪክሙ ወታጽልሉ ታሕተ ዕፅ። ወናምጽእ ኅብስተ ወትብልዑ ወእምዝ ተሐውሩ ኀበ ሐለይክሙ እምከመ ግሕሥክሙ ኀበ ገብርክሙ። ወይቤልዎ ግበር ከማሁ በከመ ትቤ። ወሮጸ አብርሃም ኀበ ሳራ ብእሲቱ ውስተ ኀይመታ ወይቤላ አፍጥኒ ወአብሕኢ ሠለስተ መስፈርተ ስንዳሌ ወግበሪ ዳፍንተ። ወሮጸ አብርሃም ኀበ አልህምት ወነሥአ አሐደ ላህመ ንኡሰ ወሠናየ ወወሀቦ ለቍልዔሁ ወአፍጠነ ገቢሮቶ። ወአምጽአ ዕቋነ ወመዓረ ወውእተ ላህመ ዘገብረ ወአቅረበ ሎሙ ወበልዑ ወውእቱሰ ይቀውም ኀበ ዕፅ ወይሜጥዎሙ። ወይቤሎ አይቴ ሳራ ብእሲትከ ወይቤሎ ነያ ውስተ ኀይመት። ወይቤሎ ሶበ ገባእኩ እመጽእ ኀቤከ አመ ከመ ዮም ወትረክብ ሳራ ወልደ። ወሰምዐት ሳራ እንዘ ትቀውም ኀበ ኆኅት እንዘ ሀለወት ድኅሬሁ። ወአብርሃምሰ ወሳራ ልህቁ ጥቀ ወኀለፈ መዋዕሊሆሙ ወኀደጋ ለሳራሂ ትክቶ አንስት። ወሰሐቀት ሳራ በባሕቲታ እስመ ትቤ በልባ ዓድየኑ እስከ ይእዜ ወእግዚእየኒ ልህቀ። ወይቤሎ እግዚአብሔር ለአብርሃም ምንት አስሐቃ ለሳራ በባሕቲታ እንዘ ትቤ ዓድየኑ እስከ ይእዜ እግዚእየኒ ልህቀ ወአማንኑ እወልድ ወናሁ ረሣእኩ አንሰ። ቦኑ ነገር ዘይሰአኖ ለእግዚአብሔር። በዝንቱ ጊዜ ሶበ ገባእኩ ኀቤከ በሳቤታ ትረክብ ሳራ ወልደ። ወክሕደት ሳራ እንዘ ትብል ኢሰሐቁ እስመ ፈርሀት ወይቤላ አላ ሰሐቂ። ወተንሥኡ ክልኤቱ ዕደው እምህየ ወአንጸሩ ወሖሩ መንገለ ሰዶም ወገሞራ ወሖረ አብርሃም ምስሌሆሙ ያስተፋንዎሙ። ወተመይጠ አብርሃም ወቆመ ቅድመ እግዚአብሔር። ወይቤሎ እግዚአብሔር ኢየኀብእ እምቍልዔየ አብርሃም ዘእገብር አነ እስመ ሕዝበ ዐቢየ ወብዙኀ ይከውን ወይትባረኩ ቦቱ ኵሎሙ አሕዛበ ምድር። እስመ አአምር ከመ ሀለዎ ለአብርሃም የአዝዞሙ ለደቂቁ ወለቤቱ ወያዐቅቦሙ ፍናዊሁ ለእግዚአብሔር ከመ ይግበሩ ምጽዋተ ወፍትሐ ከመ ይግበር ሎሙ እግዚአብሔር ኵሎ ዘይቤሎ ለአብርሃም። ወይቤሎ እግዚአብሔር ለአብርሃም ጽራኆሙ ለሰዶም ወለገሞራ በጽሐ ኀቤየ ወኃጣውኢሆሙኒ በጽሐት ጥቀ። እረድ እንከሰ ወእርአይ ለእመ በከመ ጽራኆሙ እንተ ትመጽእ ኀቤየ ይፌጽምዋ ወእመ አኮሰ አአምር። ወሶበ ተመይጡ እምህየ እልክቱ ዕደው መጽኡ ውስተ ሰዶም። ወአብርሃምሰ ሀሎ ዓዲ ይቀውም ቅድመ እግዚአብሔር። ወቀርበ አብርሃም ወይቤ ኢታማስን እግዚኦ ጻድቃነ ምስለ ኃጥኣን። ወኢይኩን ጻድቅ ከመ ኃጥእ። ለእመ ሀለዉ 50 ጻድቃን በውስተ ሀገር ታማስኖሙኑ ወኢታሐዩኑ በእንተ 50 ጻድቃን ኵሎ ብሔረ። ሐሰ ለከ እግዚኦ ኢትግበር ዘንተ ነገረ ወኢትቅትል ጻድቃነ ምስለ ኃጥኣን። ሐሰ ዘይኴንና ለኵላ ምድር ኢትግበር ዘንተ ደይነ። ወይቤሎ እግዚአብሔር ለአብርሃም ለእመ ረከብኩ በውስተ ሀገረ ሰዶም 50 ጻድቃነ አድኅን ኵሎ ሀገረ በእንቲአሆሙ። ወአውሥአ አብርሃም ወይቤ ይእዜ አኀዝኩ እትናገር ምስለ እግዚእየ እግዚአብሔር ወአንሰ መሬት ወሐመድ አነ። ወእመሰኬ ውኅዱ እምእልክቱ ጻድቃን ኀምስቱ ታማስንኑ ኵሎ ሀገረ በእንተ ኀምስቱ እለ ውኅዱ። ወይቤሎ እግዚአብሔር ለእመ ረከብኩ በህየ 45 ኢያማስን በእንቲአሆሙ። ወይቤሎ አብርሃም ለእመኬ ተረክቡ በህየ 40። ወይቤሎ እግዚአብሔር ኢያማስን በእንተ 40። ወደገመ ዓዲ ብሂሎቶ አብርሃም ወይቤሎ እመሰኬ ተረክቡ በህየ 30። ወይቤሎ ኢያማስን በእንተ ሠለስቱ። ወይቤሎ አብርሃም እስመ ተበዋሕኩ እትናገር ምስለ እግዚእ እግዚአብሔር ለእመኬ ተረክቡ በህየ 20። ወይቤሎ ኢያማስን በእንተ 20። ወይቤ አብርሃም አብሐኒ እግዚኦ እንብብ ዓዲ ለእመኬ ተረክቡ በህየ 10። ወይቤሎ ኢያማስን በእንተ 10። ወሶበ አኅለቀ ተናግሮቶ ለአብርሃም ኀለፈ እግዚአብሔር ወአብርሃምኒ ገብአ ኀበ ምንባሪሁ።